Lisa kalole. Kalore, ama kalo toni. Yo, hau shure toni rachi tolo ke, mo bishini. Kalore, Jisu Krista. Nie ni zo pesa ni ito sa ni. So to su ni sang na we. Yo hai da su tu ke ge ni zo. Na ke lo ma baptizo si. Wisho abiju tu ke ali ke we. Da su ni ni zo. Sho lo sa na abiju ko la ne no. Sho lo sa na ko la abiju jo. Hanam mo hanam mo jilure Krista. Ni ka lo e. Jo sana jo ni ni ki kyu hu we. Jo ito ni ni ki kyu hu we wa ki ni. Haza ta le lo zele ni. Program sure toni. Suda ni be Krista. Ni ni za. Akhe mani ni hin ko e. Jo we te le hana ha mai la ni. Jo ko shi ju mai la ni. Be roju hana be pasho ro khoza. E ro ni ni kai po we Jisu Krista. Ni ka lo e. Ni pasho e. Jua. Na le ma to ni. Ramai we hai ki ni. Sue. Ramai we lo hai ki ni. Hamba. Ramai we Bible hai ki ni. Sue. Roza. Bible ni po pa ni. Ni ko ni po ni. Ma so. So le sa le ni. Ka le lo zo ni bre Jisu Krista. Haza za sa the la ju mai. Bie. Sa the la ju mai ni so to su sa the we mo re ni zo. A shi ba bra. Sa the la ju mai pui zo ni ra ko ra e ra ka su ku lu go. A la su ka la ju mai. Pai ra pui mai. Bie. Haza na ma pina rao pai rao mo sho ni bie ma ni ra ko lu mo sho ko lo za. Ha vei la su le mo lo za. Sue Krista. Ju a che mo ni tarka za. Nai tarka ge lo za. Ni vei ha. Ni vei le shi. Ni vei ra ko. Hada tarka. Lo su lai biju mai, chi pao lai biju mai, sa the lai biju mai pui ni za. Ni be ra ko che hi ku lo ni, su shu rai ni, khai ku ti za ni. Ni kho sa lai be kha ni Krista, ni ji ni kho be. Che mai we si thao su ni, i ni na ti ni. Ni hi ni kho be, a be kho pai la hai za, ni ra ki khide koi po be ni, pai be te hon te le za su lu khai a ni Jisu Krista i ni hi ni kho be re. Amen. Amen. Kalo shu ni pura su ni su shu lu re to ni ba chi po, kho to be shu ba ni, shu ida ni kho ji shu be ju hi ta be ju su le. Ida wi program hai sequence ni ku khala more, ida wi guest artist khema hai khai ta le ju the phani. Rare kai su ni ida wi guest artist mai le hi puju su le. Now I'd like to invite Miss S. Christina Feloni on the stage. Good evening, Koide. Thank you so much for having me tonight. I am Christina Feloni from Tumuyon Khullen village, Maram. My first number, Tumsa koi nahi, tumsa kahi nahi, ab hai pura yakin. Tumsa kahi nahi. Yisu Masih hum Shani hai, tu hi manzil tu rasta bhi hai, tu hai jahan na kuch kami hai, tera hi naam zindagi hai, andheron mein tu roshani hai, tu hi manzil tu rasta bhi hai, tu hai jahan na kuch kami hai, tera hi naam zindagi. Hallelujah, hallelujah, Yisu Masih, hou mahima tere. तुमसा कोई नहीं, तुमसा कहीं नहीं. Thank you. My last number, Steady My Heart. Steady My Heart. Wish it could be easy. Why is life so messy? Why is pain a part of us? There are days I feel like nothing ever goes right. Sometimes it just hurts so much. But you're here, you're real. I know I can trust you. Even when it hurts, even when it's hard, even when it all just falls apart, I will run to you, 'cause I know that you are lover of my soul, healer of my scars. You steady my heart. You steady my heart. I'm not gonna worry. I know that you got me right inside the palm of your hand. Each and every moment, what's good and what's got broken, happened just the way you planned. You are here, you're real. I know I can trust you. Even when it hurts, even when it's hard, even when it all just falls apart, I will run to you, 'cause I know that you are lover of my soul, healer of my scars. You steady my heart. You steady my heart. And I will run to you, find my refuge in your arms. And I will So much. Hello, check, check. Thank you so much, Miss Christina Feloni, for sharing your God-given talent with us. We are truly blessed by your songs, and we look forward to seeing you again. Maitao lili sümoyu buliza piu hai dao muiva veyu ki, mara mai pe asü sui tsile paye. Maitao lili request soyu thepeni itao ni piu pai lo sule ni ju saverai. Kalo shore, thank you so much, Miss Christina. Chuo, teiko hi taku sule, itao ni ko jo she, ko ji shab ju, itao pu hana John hini lo keli ju sule, pitele pa pu vili sa kalo shole. Hello. Lo hana chere liza Miss D Zevine Elizabeth ya sodan bi liza kalo shole. Miss D Zevine Elizabeth. Hello, hello. Kharu vite buge. Daoju pogu mai. Lulu ra puhana rune. Ais. Ye kharu vite buge. Kele homa la lege. Program mi thure ra. Teko ida sa lukana la hai rune. Dao sukhai tati. Lekani tu ba lene. Dao ha chira china su ta lubai. Luana 1978, 79 ni daju lo. Tena tu mo ba belum. Luji ni, lu tai ta la, Jisu na kanbikhre ra kila bai. Jisu ni ito ai, khai vei re ruwe. ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯟꯕꯤꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯁꯤꯕꯨ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯤ꯫ ꯀꯟꯕꯤꯕ ꯄ꯭ꯔꯚꯨꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯖꯔꯁꯦ꯫ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯀꯟꯕꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤ꯫ ꯇꯥꯏꯕ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯅꯤ꯫ ꯄꯥꯄꯤꯕꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤ꯫ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯏꯔꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯟꯕꯤꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯀꯟꯕꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ꯫ ꯍꯜꯂꯛꯄꯤ, ꯍꯜꯂꯛꯄꯤ, ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧ ꯍꯥꯏ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯆꯦꯠꯄꯨꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯀꯗ꯭ꯔꯣ? ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯅꯅꯥꯎꯄꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯥꯛꯄ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯇꯥꯏꯕ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯅꯤ꯫ ꯄꯥꯄꯤꯕꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯏꯔꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯟꯕꯤꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯀꯟꯕꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤ꯫ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ, ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ, ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯀꯧꯖꯔꯤ꯫ ꯑꯐꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ, ꯑꯐꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯨ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ꯫ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯥꯎ Thank you. Kalore paona nini su shakha ni lo avini puve maisu church mai lesu sato mone. Ramai chaki avisu vani ni ze pani ramai pe havisu sulio. Jo ito next in takulai, next in hai town su vile ge le ze di tsuvine. Jo Elizabeth ni patili pu le ze kalolai. Hello, hello, check. The living water, hello, sule. The living water. Pula bai. Jo, roki le su bi bre ya. Ju ini lo sule business, the living water, right? Kal shore, Miss Zivini Elizabeth ni, ni pai ro vini, idao church ma ye, liso sa vini ma doni, jo, te ko hin ta ko ju sule, maybe request happen ni, Miss Christina Feloni hana hai supu vini ro korai tini pi talere vire, na pi tamusu ni lo ali, so vini talere. Te vani, pi hin te le pui pi ju sule. I'd like to give Miss Christina Feloni on the stage. Thank you so much for the second opportunity. Brother, everybody's got a story to tell. Hello, hello. Hello, hello, check. Music, please. Well, everybody's got a story to tell, and everybody's got a wound to heal. I wanna believe there's beauty here. Standing on the road I didn't plan, wondering how I get to where I am. I wanna believe there's meaning here. How many times have you heard me cry out, "God, please take this"? How many times have you given the strength to just keep breathing? Oh, I need you, God, I need you now. I can't let go, I can't move on. I'm trying to hear that still small voice. I'm trying to hear above the noise. How many times have you heard me cry out, "God, please take this"? How many times have you given the strength to just keep breathing? Oh, I need you, God, I need you now. Oh, I walk, oh, I walk through the shadows, and I, I am so afraid. Please stay, please stay right beside me. With everything, just stay by the day. How many times have you heard me cry out? How many times have you given me strength? How many times have you heard me cry out, "God, please take this"? How many times have you given the strength to just keep breathing? Oh, I need you, God, I need you now. Once again, thank you, Christina Faleni, for your soul-stirring performance. Your voice has touched our heart and uplift our spirit. We are truly grateful for your presence with us tonight. May God bless you. Kaige maisou vava moge chukute. Pepu maitao neto vava moge. Vasou mo phai paichu wi moi. Pepu maitao vava moge. Ile raipi neto apaichu lu moni bai phare. Sa nale maitao neto vava moge. Nale maitao vapiu phai hie. Ito hai chu Ahai piu souda bai hie, hai zava le ta le pa la hie. Souda ni ni ta. Souda ni ngiu kho kho pu bilo da ge le ni ta va sou ni. Kya sou. Tsuro sou chu pu se pu ni souda hai ki le kho kho la le tu chi li bra sa hai ki ta hie. Te souda bi la ni ta. Hello. Now I'd like to welcome Mr. Ungrumso Raman, Choir Director, MBC Centre Church, Imphal. Sir Ungrumso Raman hai thaoge lize pu hai winner of the Delhi International Classical Guitar Festival and Competition 2015, represented India at the 9th Guitar Festival at Sri Lanka 2016. Pu hai Kiwiki Vibrant Music Institute, Laimanai Langol hia pu ni popu sou ni bue, Choir Director, MBC Centre Church Imphal hia Choir Director sou lai. Alia Needy Home Academy Mampao Zingtung hia Music Director ali sou ni bue rai. Pu hai dai mai ge lize pu he mai e. Pu kya pu hai ina mai pu ye, Narimai pu ye, kha asa ne rai. Hello, check. Okay. Good evening. And thank you so much for having me here. Loinama English ngang be dum ngang ge ko. Okay. I thank God for this big opportunity, especially coming here to Lower Koide. I've been to Upper Koide two, three times already. This is the first time, and what a beautiful church you have. Congratulations to every one of you. Let your praise be as beautiful as this church, not only the church, but spiritually, may we also grow closer to Him. Thank you so much, Miss Mercy. He is our teacher, okay, in our school. Very smart and dynamic person. She always looks up to me and invited me all the way from Imphal. And I'm so glad to be here. Okay, so many of them have been singing, so let my guitar do the singing today. I'll be playing two pieces. The first one would be mixture of hymns, eikhoigi hymnal ko. When I play, you'll understand which hymn I'm playing, okay? And then I arrange all this using all the techniques that I have already learned from the classical guitar. And second one, I will let you know the second one later. Thank you. Hello, check. For my second performance, I have a special performance for all of you. When I visited Narimai, Upper Koide in 2021, I got to compose this piece. This is called Narimai. And then I performed this because I got a very good inspiration because I'm Tangkhul. My wife is Poumai. When we met together and when I came here, the culture, everything, everyone has their own unique culture, and it just amazed me, like, how God is orchestrating everything. That's the inspiration that I get. And there's a special instrument that they use, the bamboo thing from their mouth. Tang, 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 that one. So one auntie played for me, and I was so fascinated. So I told her to sit down, and we started composing a song. So that is what came up. But that auntie will not be coming. This one will be from your village itself. Pe Shiliro and Pe Kohoro, I invite you on the stage. Hello. And then let's perform together. If they're around here, yes, they're coming. Let's give a big round of applause for them as they come here. Okay. Thank you very much. Hello. Louhana chiri lizü Golden Voices LKBC maitao souda ni biu lizü kalole. Golden Voices LKBC. Hello, check. Thank you so much, Sir Ungrum Soraman. We have truly received blessings through your presence and through your performance tonight. Kakige maiso vamoge. Louni somo ma music ni paini kili ni goosebumps mai heva vaju parava. Itigi feel sorai, itigi ditao itigi subile ni lucherai. Music has no boundaries rai. Music hai, lou hai, boundaries hai rai. Puhe maira hai, ina maira hai, po maira hai. Pito, ito ne hai ze, jo lou sulai rai, yo, kaki sulai shi ru ni, zo chobai, ana jo, pini guitar ka ni, pi hai ni pa, khao ze, ka jugu de kai we, music hai, ni we, awai ra hai, me wish ni la, ali kai be ru, pito ni, su tu tu su tao so ni, so ngawi ba do ni, kalo shore. Cho, te ko hi ta ko ju sule, Golden Voices of LKBC mai tao hi te le pui ju sule. Golden Voices of LKBC ru hai matsa shuju mai tao e. Dao ni lau so pa ni, bona khamai e dawi ju mai tao e. Pi tao hi ni lau ke li ju sule ke. Thao thao mai ge lisa pi tao hai, zere Almodi, zere Kauhe, zere Milan, zere Seoul, pi tao ni, so wi ju sule. Hello. Zere Rocky. Yeah. Ito lo hai, kai wi tao lai. Kai kin kai wi khalai ga ga. Kipani ile khabo ton do de. Kharong tara ma kema ba lo ni. Ito ni sulai lo title hai, Yes, I Know, ro sulai. Mountains melts away, find there's water in the desert, turns the night to a golden day. And I know, yes, I know, Jesus' blood can make the vilest sinners clean. And I know, yes, I know, Jesus' blood can make the vilest sinners clean. In temptation, He is near thee, holds the bars of hell at bay, guides you to the path of safety, gives you grace for every day. And I know, yes, I know, Jesus' blood can make the vilest sinners clean. And I know, yes, I know, Jesus' blood can make the vilest sinners clean. Oh, the blood of Jesus. Kalore. Kalashore Golden Voices maitao, Golden Raimoge maisu. Rairava, kalashore, chotiko hi takuju sule, itaoni khoji shobju, exhortation hi kuju sule, Miss Khone hai daoni itaoni pi khoji shoni vire jo ve daolare. Miss Khone, Mission Office Assistant, PNBA, ni hi tele puju sule. Tavilo ito mapoye paushole, ito ye vipa apwe, Ramai hi asa shoa, lo susho like. Lutao 95 verse 1. Vesuyu tree, good evening. Arara khasanu supui Ramai tralupawe, ahatsi sanu zimthu sobuju church in atsümadao, ale youth director, youth secretary, tawilo zübuju atsü ano mamtete nimatao tralupawe, jiapanu nimatao we 75 Platinum Jubilee alia New Church Dedication hana hi exhortation, mutsüsü gospel melody nai zütri hana hi exhortation chi paopui rane, ne maitao ne thopui vane, Ramai tralo, ale ne tao tralo paopui arara kasane, jiha music tsüsü ma ale moi, and then jiha lusu tsüsü yu ma ale moi. Ale jine hahi chu pa lazü, ji tsü ane, ne maitao pao mo daole, yine pa la moi. Ale jine hahi pa lazü, kane, Ramai ye, vei, me me zoane, Ramai chi pao hine, music ha, kazukuti, importance sue, kazukuti vei, ye hine, jine, kane, jitao ye, Ramai chi pao hine, besane, ne maitao hi tao vei me me zubai. Zütri, exhortation, jine mini chirui, ha po so bala theme, avei theme ha koko ne khalu nie ye lo za. Music, a sound that shape your soul. Ye hinou theme, zhinou theme ta hinou khalu nie, lukhu hinou, ni vei raku, ludu, vipa peiyu, ala, sü vei peiyu, ala, sü muzü peiyu, ye hinou, music, ye theme ta na hinou. And then the importance of music, ye hinou zhinou paolai. Tawin lolo bui, masha lam ti te, music, zhitao nou leipa, lousou ye, music ha, kazukuti trei vei yanou, lei tao le zhitao, trei troe. Music ha, buliki, zhitao nou tao, ho vanou, music ha. Buliki butra ye bai. Music is everywhere. Like, even in our phone also, we can listen. And then not only that, even in our homes also, and also, even in our hearts also. And then, music, zhitao nou music treiyu ha, zhitao nou li so che treive, ala li muja che trei, ala zhitao nou muja che ya music ha, music instrument ha zhitao nou trei, ala zote the, zhitao nou ma ali ali hi question soulai khe, ni zhi, dai music hinou trei bue, ye zhitao ma ali ali question soulai khe. Like, what kind of music is shaping our hearts and our faith? Zote the zhitao hi question soulai khe. Ninou music treiyu ha, ni vei raku, sü dulu ra june, o ni vei mo li, sü muzü pulu ra june trei ho, o ni vei mo li, sü talu ra june ni music true. Zote the zhitao ma ali ali question soulai khe. Music ha, it's not only just entertainment. Entertainment trei moi. Bible hinou base sou de louzü. Music ha, truchi fusuju instrument ali. Like music nou, zhitao build up soupeie. And then music nou, zhitao Ramai hi ye, fuku more closer, Ramai hi ye mohai puku peie music treivanou. And then it can also break us. Zhitao sü mu shilu ju lu dio tao ali bue music nou. And then not only that, it can also pull us back from God. Zhitao Ramai hinou hai ko pao moi ne. Zhitao Ramai hinou pu va tao ra music instrument hinou tao li so zhitao nou music ha zhitao nou puloue. And then music ha important souyu point ma lo sebe ana zhinou point mungu ali. Music ha mutsü souyu point mungu ali Bible hinou hakanou paoe zhinou point mungu ali paosoulai, point ali nanou, music is a gift from God. Music ha, Ramai hinou gift musa tra peiyu, music instrument ali. Zhitao nou James chapter 1 verse 17. James chapter 1 verse 17 hinou, zhulai louzü. Music did not come from the world. Tidi pao hinou vei moi. It came from God. Ramai hinou vei. James chapter 1 verse 17 hinou zhulouzü, "Every good and perfect gift is from above," hinou James chapter 1 verse 17 hinou ngaoloue. Ramai nou music ha soupeie, Ramai nou dawunou music ha soupeie ye louzü, in order to worship, joy and expression. Zhitaoye, Ramai hinou sa vanou, pon rothoulai ye vanou, Ramai nou music ha created soupeie. And then, even in the Bible, Bible hinou zhukouyu teile hi, King David, David ya, Ramai ye instrument, pulou nou, puhnou, Ramai ye paosou, lousou nou. Takanou King David nou soue. And then Miriam, Miriam nou, reveilo tha, puhnou music lousoue, Ramai hinou lousou soue. And then not only that, Bible ha hinou zhuyu teile hi loutao, Psalm vei larübvü hiha, King David nou, Ramai ye lousou sou nou, Ramai hinou tralou paonou lousou souyu yeha, loutao Psalm vei larübvü hinou ngaoloue zhitao Bible hinou. And then, sünou, zhitao music treiyu teile hi, zhitao lousouyu teile hi, zhitao wa mutsü veilai khe. Zhitao Ramai nou music ye mu Psalm thrapei thaphrü nou, zhitao puhnou Ramai ye paosouyu ye soulai khe yanou tavei louzü bu maitao hi, zhinou ni maitao hi paone. And then haha ra Ramai chipaowe. Point aha tsüsü nou, music controls the heart ye. Music influences the heart ye. Music nou zhitao lithou ye control souloue. Bible chipao nou paowe, Bible nou pao moudoupei. Zhitao tsü lithou nou mutsou bu mou ti teza, zhitao shemai hi shebue yanou Bible nou zhitao hi doupeie. Proverbs chapter 4 verse 23. Proverbs chapter 4 verse 23 hinou dai ye paowe louzü, nitsü lü hai tsüra ya keiloure, dai louzü, sü hinou ashri zühao keipeiwe ye, keipeiwe yanou. Proverbs chapter 4 verse 23 ta hinou tsüloure. So, music ha tatali bue, zhitao rakuwe, sü muzü treiloura zhinou bue. Ala zhitao music ha zhitao we lithou sü rarou peiyu, and then sü pride sü peiyu, ya music ha tatali sou bue. Sünou ni zhitao hi question soulai khe, zhou zhitao music ha munia mokao ye fuvei pei ha, or confusion fuvei pei, ta ha question soulai khe. And then zhitao music treiye ha, Ramai hi more closer, Ramai hi sü mohai puku pei ha, or Ramai hinou sü mohai puku pei manou, sü tutao pupeiwe ye zhitao nou ma ali ali nou question soulai khe. And then point atsü tsüna nou, music can heal and bring peace. Music nou zhitao munia mokao fuvei peilou tsü. And then music nou zhitao healing sü mou vei peilou tsü. Bible chipao hinou zhulouzü, 1 Samuel chapter 16 verse 23 hinou zhitao nou zhulouzü, King David nou Saul ye puh tsüli peace manou, munia mokao manou, ngao manou, mutsu muro nou buchi teile hi, King David nou Puhvei instrument nou pulou nou Saul hinou fuvei tro nou lousoue. Sünou Saul ha munia mokao ngao nou release loure nou, Bible chipao hinou paowe. So, music can heal and bring peace. 1 Samuel chapter 16 verse 23. So, zhitao deiphao ma, stress, zhitao nou pressure, and then pressure, loneliness, tatali veidaolai. But Ramai vei musical nou zhitao mahia, arei ala munia mokao we peace ha fü vei pue. And then jitane worship song, trei chi tele hi, worship song ne daily remind sü pue re le za, God is with us and God is near and then faithful and powerful. And worship song ne jito trei chi remind sü pue. And then point number 4. Point number 4 ne, music is a form of worship. Yeah. Music ha rothoyu vei ali. So worship is not only in church. Church in trei tine worship moi. And then bo ta ta li hia worship sulu vei jita. So, Colossians chapter 3 verse 16 hine daily pao eleza, "Sing to the Lord with grateful heart." Ene Colossians chapter 3 verse 16 hine jimedal dopue. So, when we sing worship song, you are preaching to your own soul. Ene Bible chi pao hine pao pue. And then worship is not only about how loud we sing, but worship is all about how true our heart is. Yeah. Worship, rothoyu ye ha, jitane, da züküti, ko züküti loud sü, lusu lutse, ye ne promo. But jitane, ko züküti, jito lithu ye, atsitsi ne, rotho ye ne probe rane Bible chi pao hine jitane tsülawe. And then point mungau tsina sa. Last point, music. Choose music that honors God. Yeah. Nino music ye, Ramai ye ngao shao ye vei music ne choose lo rane. Point number 5 hine jine pao ne. So, not every song is bad. Lum te te ne moi shie, you know, moi. But not every song is good for your spirit. Ye ne jine pao ne. So, whatever you do, do it all for the glory of God. 1 Corinthians chapter 10, verse 31 hine jitane tsüla. Nine hom te te so buza Ramai ye pao sulo rane. 1 Corinthians chapter 10, verse 31 hine jitao dopue. So, let our playlist reflect your faith, my faith, and our faith. And then let our music speak hope, truth, and life. Ye ne jine kane. And then for the last conclusion, tawilo zü buyu, mashila, music ha, thochi bu suyu instrument ali. And then music no jito tsü li roko shape sü vei pue. So choose music that strengthen your faith. As you know, pone. And use music to glorify God and encourage others. So, Psalm, last verse, Psalm number 150, verse 16, jitane jidale. Psalm number 150, verse 16, and daily so pao, loza. Let everything that has breath praise the Lord. Ene Psalm number 150, verse 16, jitane ngale. Shrikhona shilai ti tene mapao ye pao sholo, mapao ye pao sholo rane te hine tsülo. So, jitawe shima ali hine, luku hine, Ramai ye pao suju, sule ke ane jine, tawilo zabuju, mashila hi, pao pune. So, and then may our life become a song that brings glory to God. Amen. And then I wish all the bands, all the singers, and then we will enjoy all together once again. Thank you so much for this privilege. And may God bless each and every one of us. And let our life also be a channel of blessing through sing and song. Thank you so much once again. Kalo shore. Kalo shore, Miss Khune nini pa sü taosü ni music do ni heki rai. Vui jua bue, shi jua bue, ro nini sü taosü ni do vui vani kau sure. Sili thimo ni inamai hai ni ve kho sho biju piza. Inamai ta mai vui shi ni ruka sho bilere ni ini luchi rai. Jo next ta ko sule, next is ito hai guest artist, maitao ni kaliu sulai, peitao hai Gentle Breeze hai, maitao ni kaliu sulai, ni tao ni pa stage pu le kalo lai. I request the Gentle Breeze to come and take the stage. Hello, check. Gentle Breeze band maitao hai 2016 hini haopaju band ali rai. Peitao hai college hi khamai taoe. Peitao hai thaothao mai ge lizü Miss Dapro, Miss Shimanya, Miss Masowon, Mister Somayon, alia Mister Kabiso. Peitao band hai mai angau rai. Hello, check. Check. Hello, hello, check. Check. Hello. Hello. Hello, check. Hello. Hello, check. Hello, check. Hello, hello, check. Check. Hello. Hello, check. Check. Ramai hai vei shoe. Vei sa nou. Ito hai ma lo bue, bu toli lo sa tare cho, anti so tare ana, jin lo chiwe, hai hi 50 plus li bule, mai rengu shi bu pa hundreds pa bule. So ne, hai ni buju mai te, tine, Ramai hai vei shoe, tine sa bule ke. Ramai hai vei shoe. Vei sa nou. Te zeno chi bule ke. Ito hai mai bue, te vani shi te vani sha bu bue. Ramai hai vei shoe. Vei sa nou. Vei sa nou. Ramai hai vei shoe. Chi chi si Ramai hai vei shoe. Rai rai ka so Ramai ka lo bue. Puhnou kikhu avei shupu ajo ito panou hani vei tiling lo, nimaitao hi vei lo sung la da vei ju hai Ramai ka lo bue. Anou Namai Baptist Church nimaitao ka lo bue. Ito lelo ho bua jito, nimaitao vei Jubilee vei blessing. Nimaitao vei Platinum Jubilee vei blessing hai vei ngolo da jito invite sü vei ju vani ka lo re. Ju ito hai lo as ju sule. Ito nou lo da khai da ju ito vei original song. La ito nou da ba khai da vei ju lo ni sule. Krista vei rimai ali sulo. Ito hai Christian mai ali. Krista vei rimai ali sulo. De hinou sule. Ahai hinou. Yes, I was. Uwe chiche vizü nou ji hai masu ji mai ali. Ana Ramai nou khai be. De hinou sule. Nimaitao kua su jo po lo as na na ji nou introduce vei sule. Monitor guitar. Ine sulu sujuva te di mapo chishuve, tokai mapu ye pa shola. Ine sulu sujuva te di mapo chishuve, tokai mapu ye pa shola. Suvia Krista rimai lisula. Krista rimai, Krista rimai, te kai dai moi, i Hello re. Next song, Yes, I Was. Ongai chiko vuzene, ito hai mama le, ji hai mama le. Gentle Breeze 2. Okay, music arrange so okay. Bakali ko Ramai hai vei show da sapu lai ma. Ju hai 75 po ran ango pa june. Tevano Ramai hai vei chiche, tevano ito Ramai hai vei show da ko shalai. Ma te dinu shito wai, tevano ko shalai she. Ramai hai vei show. Ramai hai vei show. Ramai hai vei show. Ramai hai vei chokoi. Yes, I was. Gentle Breeze 2. The first one. The first one. From beginning, from beginning. One, two. Can you please play it again? Make it louder. From the beginning, please. Monitor hindi ta chi khoba ve. Check, check. Lord, you know what I'm trying. I want to pretend no more, for you know everything. Before I could understand, who am I living here? Don't you know? Yes, I was the best sinner among the sinners, and yet you never forsake me. In my weaknesses that I have, no matter how people take me, consider myself as your precious child. 'Cause you never wanna lose me. You make me a saved sinner. Lord, I can, Lord, I can never claim that I am a righteous man, but Lord, I never doubt that you have died just for me. The cost of your pain has paid for all my sin. Yes, I was the best sinner among the sinners, and yet you never forsake me. In my weaknesses that I have, no matter how people take me, consider myself as your precious child. 'Cause you never wanna lose me. You make me a saved sinner. No matter how weak and unimpressive my words could be, Lord, I'm careful with my writings to praise your name with my best possibility. This is all I can bring to you. No matter how weak and unimpressive my words could be, Lord, I'm careful with my writings to praise your name with my best possibility. This is all I can bring to you. I hope you understand. Hello, ali bupu ye. Hello, ana hai mes sonyo kwa la slow ve she. Ni maitao hi permission ra kholu ne. La bakli maitao dino kwa slow ve dilo zale shia maitao ni kwa lo so jole she. The song title, lo title hai Thekhalai Moe. Dipho hi viayu ve doyu ma, ji Christian mai sule da sulure, ji viayu ma, shaoyu ma, piyu ma, ji thekhalai moe, di ji kwa sule she, ana lo hai itana cultural vi type hi ne sule, A O A, right, A O A A A. Okay. Tega maitao dino kwa join sube. Tegi lo ane, thomai to mengkai lo sube, war cry. Thomai to mengkai lo sube, lishia ne tara kya ito lo sube bua mengkai peo. Ni maitao ne, ji mengkai ne, ji Ramai shaki hi ne, mengkai hi ne Ramai shaki sulu ne, dego mengkai peo, putu maitao mengkai peo, mengkai lo sube maitao. It's our Ito Naga mai vi, ri vi luyu, ri ko luyu mongkai ze ale, teva nu mongkai peo de se, ni maitao, putu maitao hia koe, thekhalai moe. A, A, O, A, A, A. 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 Ipao jire, Jisu tefelaida. Bulu ludwe, Jisu ashrina se. Thekhalai moe, thekhalai moe, ita kupula, ahi buyu, tete liu pila. A, A, O, A, A, A. A, A, O, A, A, A. Mahakai moe, ie, mota juma. Viayu, piyu, shaoyu, cross ipu kaire. Thekhalai moe, thekhalai moe, ita kupula, ahi buyu, tete liu pila. Iko tana homoe Jisu nu, liali she ivia. Iko tana homoe Jisu nu, liali she ivia. Italai papulai, Jisu ive samosa. Thekhalai moe, thekhalai moe, thekhalai moe, thekhalai moe. A, A, O, A, A, A. A, A, O, A, A, A. Praise God. Thank you. Kalore, Ramai poshoe. Kajukuiwe, kajuwe, Ramai louhai. Kaloshere Gentle Breeze maitao ni. Javiu po raine ngu payu, po hi Platinum Jubilee alia New Church Building vei, nü haina hi Ramai kalo paozhou le runi ve lo vei zhuvani kaloshore Gentle Breeze maitao. Chuo teiko hi takou zhusüle, lo ali ku, lo ali kai pulu zhusüle, maisu vamoge. Ramai lo za kajuwe, kai pina kai, kai pina kai varava. Chuo, Mister H Shovi Taleta hi taile pui zhusüle. Mister H Shovi Taleta, maitao lini shimo malai, pu hai, thaona geli zü, Mister T N Hapina ala Missus Rosmi. Naye. Lo haina chiri lizü, ito guest artist mai ali hini lo ali kai pulu zhusüle. Three. Check. Check. Hello. Hello. Check. Vei shoju koke. Chuo ini lu sulai hai. His love, His mercy is more. Rupi sulai. What love could remember, no wrongs we have done. Omniscient, all-knowing, it counts not their sum. Thrown into a sea without bottom or shore. Our sins, they are many, His mercy is more. What patient would wait as we constantly roam? What Father so tender is calling us home? He welcomes the weakest, the vilest, the poor. Our sins, they are many, His mercy is more. Welcomes the weakest, vilest, the poor. Our sins, they are many, His mercy is more. What riches of kindness He lavished on us. His blood was the payment, His life was the cost. We stood in a debt we could never afford. Our sins, they are many, His mercy is more. Praise the Lord, His mercy is more. Stronger than darkness, new every morn. Our sins, they are many, His mercy is more. Praise the Lord, His mercy is more. Stronger than darkness, new every morn. Our sins, they are many, His mercy is more. Our sins, they are many, His Mercy is more. Glory to be God. Thank you. Kalo shore shove, nini love ni bupa, mai suli su sa thebe mane, Ramai shake vei suve vani kalore. Cho lize ito hai, ko lele, kai vei lele, vei lele, vei lele pa lere. Cho ito, mau mai pe ni lo kai su le. Ito guest artist mai, piji ni, adan ni, ojo rai. Pi tele pu ene be ni, ni pa tele pu le kalo lai. Volo ko buma to fini chakro kaji sinai lo piwe, ajina dani tiwe. Ai Michael Village no volo e, sa no chuso kurono, for this late. Hello. Soda bigi next si kuju subele. Soda bigi next si kuju subele, Mister Raiza Albodi P ala Mister Zakhu Titus Talita, china hini kuju sule. Dosho vei information ali pa vei ju sule. Dosho date 18, Thursday, December 2025, community service program hai baji kaju hini bulege lise baji anne hini buju sule. Dosho vei shona service vei program hai baji anne hini buta ju sule. Program haina chire lisü receptionist hi, Joshua receptionist hi buyu maitao, alia photography maitao, pastor quarter hinou, etao-e, co-convener nou daolaira, neletao souda nou biwe. Five. Hello. Hello, check. Hello, hello. Hello. Bidi. Ramai. Ramai kiu va suju. Ama poniu ta ju lu du se. Ia se tai fu lai. Pu zai ba pui zu lu du na se. Ia se se tai fu da lai. Lu du se na se a se di ko ba we. Lu du se na se ze bui ya kai ba we. Zu tai zu mai tao do lu wi ba. A hu mai pu do lu wi ne. U ie lu du se hi si pu. Ilu du se hi da lai. Me ye do nu a hu mai wi lai. Lu du se hi si pu. Lu du se na se a tai di ko ba we. Lu du se na se ze bui ya kai ba we. Zu tai zu mai tao do lu wi ba. A hu mai pu do lu wi ne. U ie lu du se hi si pu. Ilu du se hi da lai. Kikhamai, chinamai ni haikini Ramai lusü shoyu hai kazhu kude ngaowe. Etao church mai kazhu Ramai kalo paoe. Kalo shore ni chinani Ramai lusü tu wuyu vani chio teko hi takuyu sule etao Miss Adani Ozio hi tele puipule. Miss Adani Ozio hai holo haloni lusü tani paoshoyu mai pele. Ju etao Platinum Jubilee ala new church building dedication hi pia ve lusü wuyu doni kalo shore ni hi apone. Check. The news came to Jesus, "Please come fast. Lazarus is sick, and without your help, he will not last." Mary and Martha watched their brother die. They waited for Jesus, he did not come, and they wonder why. The death watch was over, buried for days. Somebody said, "He'll soon be here. The Lord's on his way." Mother ran to him and then she cried, "Lord, if you had been here, you could have filled him. He'd still be alive." But you're four days late, and all hope is gone. Lord, we don't understand why you wait so long. But his ways, God's ways, not yours or mine. And isn't it great, when he's four days late, he's still on time? Jesus said, "Martha, show me the grave." But she said, "Lord, you don't understand. He's been there four days." The gravestone was rolled back. Then Jesus cried, "Lazarus, come forward." Then somebody said, "He's alive. He's alive. He's alive. He's alive. He's alive." You may be fighting a battle of fear. You've cried to the Lord, "I need your help," but he has not appeared. Friend, don't be discouraged, 'cause he's still the same. He'll soon be here. He rolled back the stone and he'll come out your name. When it's for this day, and all hope is gone. Lord, we don't understand why you Mushuna hi achekro kabili. Moi moso ujini jubdo bare tivano Christmas a kahi kore sabaye. Abule achekro. Third na hi nole third na. Moi moso ala thura mo tofeni obako para Christmas lo ako soleshe. Mo tofeni moi moso ala thubio. River of Babylon. Mo moso ako bako para ako sole. Music mo tukuya cheze. Hello. Check. Kalo shore Miss Adani Ozio. Masu va moge. Miss Adani Ozio valai vani etao ni tei hi khai vile ni tao pai valai ni khai khai te. Kalo shore Miss Adani Ozio. Ina maya ni ve vani Ramai ha tao lingo le ru ni lichi. Cho etao a khai su hi kuju sup lere, a khai sumuzuni kalo chidi bane. Kalo shore velo jumai vishi church members ala guest artists, ina mai shemai hini ve jumai vishi. Matsisuni itawi speaker Miss Khane, ala itawi guest artist mai vishi, kalo shore ni tao mai vishi hi bane. Our special appreciation to Miss Khane, also our guest artists. Thank you for honoring our invitation and blessing us with your talent. Your ministries through music is not just entertaining, but deeply inspiring and spiritually enriching. Thank you so much, everyone. Cho, closing song hai thaoni li chu lege liza Gentle Breeze mai thaoni li chu ju sele. Ni tao tele ba pu liza kalo shole. Closing lo hana chere liza benediction hai thaoni puvi lege liza Mr. C.H. Roland, BYF Director, LKBC. Itawi CMI Chairman C.H. Roland ni pa benediction puvi liza kalolai. Hello, check. Check. Closing song hai tavelo mapawi church hi, The Church in the Wildwood. Hana kwa sujesu lake, maswa kwa lashiloa. Bato nujike batolo, bala nujike balalo ani kwa suje lake. Maibüshi, so, sop tu chele ju thap ne. Pui pui na ko ra ne, si ha ko ne tara zo sule, Ramai ne si ha ko zo sule. Paopu Jisu Khrista ne kalo sue, nevei teithe tele avei haina zo, zhou teithe tele hi. I namai done teithe avei sua. Na Khila Baptist Church haina. Porai ne ngeupa abibju. Jisu a tala tachoju tele ne, Jisu abibju kono haina zo zhou teithe tele hi. Kaona sua pani, nevei shiju church asi hine tapa. Pani zhou teithe tele haina zo. Ki asi sulu abibju, nevei shiju church haina hine paipa program ahai ne ali sua pani vei shine teithe ali ne sop tele ju vane. Ne kalo haina zo pao ne bue. Ana zhou teiva vei tele, va sovei program kim tao sop te chele achuo. Zhou ko kidao, itao nalmai ne, nevei chipa vei lou ne popa. Program avei haina zo suler ne, su abibju, sethevei abibju, moderator haine, sa so ne, lead sop to ne, program hai sop to ku, khai chele ne kalo sure. Ana apopio program haina hi zo, zhou teithe tele hi, sovei ju, chi haina itao, nevei chipa vei, haina ne pobe pa vei abibju mai bue. Ana nevei chipa vei lou ne. Haina popa dalua, lou ne popa, nevei chipa, avei haina ne sop tua, pao shoju, haina ne, ju ku ke program haina zo vei shine sop tua ku, akhai ku te zo sop tua lure ne kalo sure. Ana apopio kai pulua abibju mai tao zo, pani, rako vei ju mai lili zo sop khai lio, sapani, Pao shalio sop telio abibju mai tao zuma, pani sezene rako vei a mai vei shine mai aha kene pani rako vei ju ja haina zo ngao, luju mai lili zo sop khai lio ni ne hong zene thua rako ne bue. Sapani Paopu Jisu Khrista, zhou church asi haina hi tapa lou ju thapsa, zhou teithe tele hi hai tsa tavi lulio abibju mai vei shi zo pai tsa asi pene, ki da khai lure done nevei le shine ko, mai lili vei tsa le haina zo sop shi vei, shimo abibju, ha sibi, züdo haina zo sop shi buye a, zhou teithe tele hi, nevei shiju church asi hi tapa lou jubda, ita vei züle haina zo shi ne takure hong zo hi lo. Mai lili vei, ha mai hi zo, vei ju vei ludu hi ne nevei shiju rako ne kho sala ku, ita vei ha mai akhai ku te zo ne ki ko kho sala ver ne ne hong zo ne kho rako ne be. Sapani zhou teithe tele hi zo apopio, ta ve lo program sop te vei abibju, mai ki ki mai hai. Tele che mo ne, ko program akhai sulu mo ne, pamai bu hi, ta ju ma bu e seke mai tao za pani du do hi ne ju ko si ju, vie pa mo pani kau na ne pani pule bu hi zo hong lo te lu zo sulu. Sapo hi ne apopio chu hai bu a bu ju mai tao za ma ito hai, ra ta re sulu zo la pamai ki ki hi ta lai. Ana ito she ma hai ma ki ki ma hai bu la ma ki ma hai, pamai bu hi da khai ta zo sulu. Nevei khu le si, nevei shiju rako mo si ne kho sala vei te ne mai de, kau ju shiju du do hi ne ve dao mo. Akhai ku te zo pani nevei shiju, khu le shi ne kho sala vei te ne pani pamai la bu bu hi zo ve lo te lo ne Jisu Khrista je hi ne kho lo re. Amen.